Akham usutanakar qullt'apta, akham jan walsanakar ayudt'apta, jallkwa nanaka orientapta. Guías espirituales nanaka orientapxañawa, akham akham lurt'aña, entonces nanaka jallkwa orientapta, nanaka jallkham trabajapta. Ceja Altopata markanxa, Avenida Panorámica, Chuquiago uka manqha uñjatañansti jikxatasipxarakiwa amawt'anaka, jan ukax yatirinakasa. Ukhamarakikiwa ukxanxa misa wakiñanakasa aljataraki. Ukxa chiqansti waliwa Pachamama uraqiruxa ch'allt'asipxaraki. Ukampirusa mä jamp'atu khithutawa ituqataraki ch'allañatakixa. Jichhaxa jupanakaxa sapxarakiwa, janiwa khitikisa mä guía espiritual yatirjamäkaspati. Jan ukaxa rayon puritanaka, ispa wawaspas, jupanaka khitinakampisa mä yatirjamäspa. Rayot nanakax, nax rayot amnaqt, no ve, entonces yaqhipanakaxa gemelopxaraki, no ve. Yaqhipanakaxa kayulläpxi, entonces jallkunakaxa saran saranipx, ampar ampararakiw saran saranipxarakta. Yaqhipanakax akham kayullat nacipxi, yaqhipax lunarejos, no ve, jallkunaka estepxix. Entonces chaninkhar sikt'askista, no ve, entonces kay khitis amnaqxaki, claro, ukhaman taqis amnaqxaki, no ve, mä utat sañäni, digamos, no ve, entonces waljani wawas juchas ukham amnaqxaki. Entonces janiw ukaxa qhitix, no ve, entonces mä señaniñapay, no ve, entonces ukax gemelochixaña, ukax amnaqaspay. Mä rayon puritaychus ukax amnaqaspay, lunarejos amnaqaspay. Kutchaxani akham mayni akham rikixam nan, digamos, wawaxax fácil amnaqkaspatix. Julio Capcha, Caiza, provincia Omasuyos, Ancoraimes markata jutiri jilataxa, 15 maranakawa tata yatirjamäxaraki. Jupasti sarakiwa, mä yatiri, jan ukaxa amawt'asa, 4 marata alayaru maraniñapaw sasina. Nayax, papitoxa sarawxi alaxpacharu, entonces na ukan iruyup apaskta. Ukat na atiende, papitoxan chinupa amnaq, na. Julio Capcha tata yatiristi mayachatarakiwa Asociación Inti Willka Taypiru. Jupax qhanañcht'arakiwa, fe, uka jaysäwiw utjañapa, kunjamatixa walja markachirinakax sarapxaraki jupar coca willjt'ayasirixa. Fe utjañapa, fe utjañapa, kunanaka suyt'ukur apst'apxarakta. Ukat suyt'irjama akham akham lurt'añatas nanakax avist'apxta. Nanakax aka dulce misampi qullt'apta, uka q'uwa, unto, uka incienso, copal, ukanakampi qullt'apta. Khitinakas wal akar aquí qullisi? Taqi tuqit, jaya tuqit jutapxiwa. Aka estenakat jutap, claro, jiwaskas aka estenakas jutapxarakiwa, aymaranaka, no ve, entonces ukanaka jilas, aka aynachana zona sur jakapkis ukanakas jutapxarakiwa, mejor entiendepxi todavía ukanakax. Qullqitakis, no ve, saludtak jupanakax ch'allasipxi, jupanaka utarus nanaka visita sarapxta, jupanaka incienso, copalax janiw faltkit, braseritopax faltkitix utapanxa. Yatirinaka, jan ukax amawt'anakasa, wal qullapxaraki. Qullañatakisti, pachjiriruw mayiña sapxiwa. Ajayu saraqatanakarusa, ukats qullapxarakiw, ukhamaw irnaqapxi guías espirituales ukham sata castellano arunxa. Achila awichanakan saräwinakapax sumaw yatiña, akhama mä yatirjama sartañatakix sapxarakiwa.